ཡ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཉམ་པོ་ཇུ་ཞུན། ཏེ་ནེ་ལོ་སོ་མ་ཡ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞལ་སྐྱིད། ཏེ་ནེ་ལོ་སོ་མའི་ནང་ཏེ་ནེ་ནད་མེད་ཚེ་རིང་ཡོང་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཡོང་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ངས་སྨོན་འདུན་ཉམ་པོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ཞུན། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལོ་སོ་མ་འགོ་ཚུགས་ཁན་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་སྐྱོད་པ་ཨི་ཀ་དེ་ཡག་སྔོན་ནུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཆོས་གྲོགས་མང་པོ་ཞིག་གི་ང་ཏང་ལྟུང་བཤགས་སྐོར་ལ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ཐུབ་ན་ཕན་ཐོགས་འདུག་ཟེར་ཁན་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད། ཏེ་ནེ་ཨི་ཚོགས་པའི་ནང་མོལ་ཁན་རེ་རག། ཏེ་ནེ་ང་རང་སའིད་ལ་ཏེ་ནེ་ལྟུང་བཤགས་སྐོར་རེ་ཤོད་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་མོལ་ཁན་རེ་སྐྱོད། སྐྱོད་པ་ཏེའུ་དེ་ཡག་སྔོན་ནུ་ན་ཕྱོགས་གཅིག་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་རང་དུས་མ་ནེ་མ་ཁོམ། ཕྱོགས་གཅིག་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགུན་ནེ་ནམ་ཟླ་ཤ་ར་ཅིག་དང་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཏེའུ་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཙོགས་ཤིག་སམ་ཅི་ཕི་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལགས་སོ་ན་ཏེ་ནེ་དགུན་ལ་མི་ཡུན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མང་ཆེ་དལ་མོ་ནོག་ཧ་ལ་ཀ་འོ་ང་ཏང་སོ་ནམ་པ་སྐྱེད་ཅོ་ཁན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞིང་ལ་ཤོག་ཁན་དང་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐོར་གཡང་དང་དེ་ལོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ འོ་ཏ་ཕྱག་ལས་མཛད་ཁན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱང་ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགུན་ལ་ཙ་པིག་ཁོམ་ཆེ་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག། ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་དྲན་པའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མའི་མང་ཆེ་ཏེ་ནེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་བརྩོན་ན་ནོག་ལ་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་སྐོར་ར་ཕུལ་ཅེས་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ཅོ་ཅེས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགུན་ལ་ཙ་པིག་ང་ཏང་དུས་སྤེ་ཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མ་ཅོ་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་ང་ཏང་ཏན་ཏན་ལ་ཡོད་ཏེ་ནོག་ལ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་དྲན་པའི་ཀ་ཏེ་དུས་སྤེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྟུང་བཤགས་སྐོར་རེ་ཞུ་ན་ཙ་པིག་མི་ཚང་མ་ང་ཏང་འོ་ན་སྣང་དག་ཡོང་ཅེས་དང་ཅི་ས་ཐོག་ ཕན་ཐོགས་ཡོང་ཅེས་ཟེར་ནེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཚོར། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱག་ང་ཏང་མང་པོ་ཕུལ་ལ་ནོག་ལ་ནམ་ཨིན་ན་དགུན་གཅིག་པོ་མ་ནོག་ཅིག་ཏོ་ང་ཏང་འོ་ཏ་15 གནམ་གང་ཚེས་8 ཙོགས་ཡ་རུ་ན་མང་པོ་ཕུལ་ཁན་ཡོད་ཀྱང་ཨིན་ན་དགུན་ནེ་དུས་པ་འདི་ཅི་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ཏེ་ཁོ་མི་ཁོམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཉེ་གནས་ལྷ་ཁང་ཙོགས་ཏེ་ནེ་རང་རང་མཆོད་ཁང་ཙོགས་རང་རང་ཏེ་ནེ་འོ་ན་དགོན་པ་མཆོད་རྟེན་ཏེ་འོ་ནེ་མདུན་ལ་ཏེ་ནེ་དགུན་ནུ་ན་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ཕུལ་ཁན་མ་མང་པོ་ཡོང་དོ་ང་མང་པོ་མཐོང་ང་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཞི་ཡུལ་ལུ་ནང་ཡོང་ཅིག་དགུན་ནུ་ན་ཏེ་ནེ་མི་འོ་འཛོམས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཕི་ཏོག་གུན་མང་པོ་ཕྱག་བསགས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་གུན་ཏེ་འོ་ན་མ་སྲོལ་བཟང་པོ་ཞིག་དང་ང་ཏང་སྲོལ་རྒྱུན་ཙམ་མན་པ་ཏེ་ནེ་རང་རང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་སྡིག་པ་དག་ཅེས་སང་ཅི་ས་ཐོག་ཏན་ཏན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཏེ་ནེ་སྐྱོད་པ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ཏ་ཨི་ལྟུང་བཤགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་ཁོ་ཕྱག་ཕུལ་ན་ཏེ་སང་ཕན་ཡོན་ཆེ་ཡོད་ཏེ་ནེ་ང་ལ་ཏན་ཏན་ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་མེད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ ཨི་ལྟུང་བཤགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ཅེ་ནོག། ཚིག་པོ་ང་ཏང་ཁ་ནེ་བཏོན་མ་ཐུབ་ན་ཁོ་ངའི་ཨི་ཀ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཨ་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་དོན་དག་ཞིག་འབྲེལ་བའི་ཨ་ཟུག་གུ་རྒྱབ་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ཟུག་གུན་སེམས་མ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་འོ་ན་སྒོམ་སྟེ་ཁོ་ཕུལ་ན་ཀ་ནེ་མེད་དེ་ཁ་ནེ་བཏོན་མ་ཤེས་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཅང་ཨ་ཟུག་གུ་ཁྱད་པར་ཁྱད་ཅིག་མེད་དེ་ནང་ལ་ཁོ་ ཁ་ནེ་བཏོན་མ་ཤེས་ན་ཁོ་སེམས་མ་ཙོགས་ཙོགས་ཏེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་སེམས་མེད་ན་ང་ཏང་སྒོམ་ཅེས་པོ་ནང་ལ་ཡང་ང་ཏང་སེམས་པ་ཆགས་པ་ས་མ་ནོག་ཀ་འོ་ང་ཏང་ཁག་ཅིག་ག་ལྟུང་བཤགས་བཏོན་ཤེས་ས་མེད་འགྲོ་ཨ་ལ་ཁོ་མ་ཤེས་ཀ་ན་ཡོང་ཅེ་ནོག། ད་ང་ཏེ་འོ་བཏོན་ཤེས་ས་མེད་དེ་ནི་ང་ཏང་ཙམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཤིག་ཡོད་ན་ཡ་ལ་ས་མ་ཚོགས་ཏེ་ཟུག་མ་ན་བསམ་གོ་ས་མ་ནོག། ཏེ་ནི་ཀ་འོ་ཨི་ང་ཏང་ཏེ་འོ་སྒོམ་སྟེ་ཨི་ཟུག་ཨིན་ཅི་རག་ཨ་ཟུག་ཨིན་ཅི་རག་བསམ་སྟེ་སྒོམ་སྟེ་ཕུལ་ན་ཏེ་བ་ང་ཏང་འགྲིག་སྟེ་ནོག། ཁ་ནེ་བཏོན་ཤེས་ས་ཡོད་ན་ར་མ་ང་ཅ་ན་ག་ལ་ཏེ་ལྟུང་བཤགས་འོ་བཏོན་ནི་ཅིག་དང་ཏེ་ནི་ལྷ་35 ཏེ་ནི་སེམས་མེད་ན་འཁོར་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏ་ཏེ་འོ་ན་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ཕུལ་ན་ཏན་ཏན་དགེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཀ་འོ་ལྟུང་བཤགས་པོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ང་ཏང་སྡིག་པ་དག་ཅེས་ཟེར་ཏེ་ནི་ང་ཏང་འོ་ཏ་བཤགས་སྡོམ་ཅོ་ཅེས་ཟེར་ཡོད་ན་མེད་ན་ཞིག་ཨིན་ནོག། འཇུ་ཀ་འོ་ལྟུང་བཤགས་ཞུ་རོ། ལྟུང་བཤགས་ཟེར་ཏེ་ཀ་འོ་ང་ཏང་ཚིག་གཉིས་དུ་བ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཤོད་པ་ས་ན་ལྟུང་ཟེར་ན་ཏེ་ཀ་འོ་ངའི་ཨི་ལྟུང་བཤགས་ཞུ་ཅེས་པོ་ང་ཏང་མི་མང་ཚང་མ་ཅི་ཡོང་སེ་ཆོས་སྐད་ཏེ་ཙམ་མ་གོ་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཨ་ཟུག་གོ་ ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་ཕལ་སྐད་མཉམ་པོ་ཧ་གོ་ཅེས་ཟེར། ཙམ་ཐུབ་ངེས་སོང་འདུག་ཤོད་ཟེར་ཞུན་ཞུ་ཤོད་པ་ཉེ་ཚང་མ་ད་ཡང་ང་ད་ད་ཧ་གོ་བ་མ་ནོག་ག་ལ་གོ་མ་ནི་ད་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ད་ཧ་གོ་མ་ད་ང་ཕྱག་ཁ་ཅིག་ཕུལ་པ་འགྲིག་ཏེ་ནོག། ད་ཏེ་ལྟུང་བཤགས་ཕང་ཆག་གོ་ང་ར་ཧ་གོ་བ་མ་ནོག། ད་དགེ་བའི་བསམ་དུ་ཕུལ་ན་འགྲིག་ཏེ་ནོག་ག་ལ་ཏེ་ཟུག་མ་ནི་མ་བསམ་མ་ལ་གོ་མ་ནི་ཏེ་ནེ་འོ་ཙམ་ཐུབ་ངེས་ཨ་ཟུག་བྱོན་བསམ་ཁན་པོ་ཀ་ནི་མེད་དེ་བསམ་གོ་ས་ནོག་ཤོད་པ་ས་ན། ལྟུང་བཤགས་ཟེར་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཚིག་གཉིས་དུ་ལྟུང་བཤགས་ཞུས་སེ་ལྟུང་ཞེ་ན་ཟེར་ན་ཏེ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ནོག་ལ་ཏ་ཞུ་ཞུ་ལྟུང་ང་ལྟུང་ཟེར་ཏེ་བཤགས་ཟེར་ཅི་དང་པའོ་བཤགས་ག་ས་བཤགས་ཟེར་ཏེ་གཉིས་དུ་ལྟུང་ཟེར་ན་ཏེ་ནི་ང་ཏང་ངན་སོང་ང་ལྟུང་ཅེས། ཡང་ན་ང་ཏང་ངན་སོང་ང་ལྟུང་ཅེས་ཟེར་ན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ན་སྐྱེ་ཅེས་ཟེར་ལས་མ་དགའ་བ་མི་དགེ་བ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ལ། ལྟུང་བ་ངན་སོང་ང་ལྟུང་ཅེས་ཟེར་རྒྱུ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ཚང་མའི་རྒྱུད་ལ་མ་ནི་ཨི་སེམས་མེད་ཀ་ང་ཏང་བག་ཆགས་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནི་ང་ཏང་ལས་ངན་མང་པོ་བསགས་པ་ས་ན་ཏེ་སེ་བག་ཆགས་ས་མ་སྨིན་མ་ཐུབ་པ་མང་པོ་ང་ཏང་ཡི་ག་ཡོད་ཀྱག་ག་ལ། ནམ་ཞིག་དུས་སི་ཀ་སྨིན་ན་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལས་སེ་འབྲས་བུ་རེ་རེ་འཁོར་ར་ནོག་ག་ལ། ང་ཏང་ཏེ་སྐྱོད་པ་ཏེ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་མང་པོ་ང་ཏང་ཡི་སེམས་མེད་ཀ་ང་ཏང་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ག་ལ། ཏེ་ཚང་མ་ཏེ་འོ་ནེ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ང་ཏང་ངན་སོང་ང་ལྟུང་ང་ནོག། འོ་ད་ཏེ་ལྟུང་ཅེས་སི་ང་ཏང་རྒྱུ་མང་པོ་ཞིག་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་མང་པོ་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ། ཏེ་བསགས་ཀ་ནུན་ཏེ་ནེ་བཤགས་པ་ཅོ་ཅེས་ལ་བཤགས་ཞུས་ཏེ་ན་ལྟུང་བཤགས། ངན་སོང་ང་ལྟུང་ཅེས་ཅན་ནི་སྡིག་པའི་རྒྱུ་མི་དགེ་བོ་བཤགས་པ་ཞུ་ཅེས་ལ་ལྟུང་བཤགས། འོ་ད་ཏེ་ཡི་ཕྱག་པོ་འུ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་མོལ་ཏེ་ནོག་ག་ལ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་གོ་མ་ངས་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ཞུ་ན་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཐོ་རེ་ནངས་ལ་ནེ་ཨ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྷ་35 རེ་རེ་ཅོས་སེ་ང་ཏང་ཟུག་ཞུ་ཅེས་སུན་ཐོ་རེ་ཡང་ཏེ་རིང་ང་ཏང་ཅི་ཡོང་སེ་ཏེ་སྐོར་ལ་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ལྟུང་བཤགས་པོ་སི་ཙོམ་མ་མཛད། ཀ་རུ་ཙོམ་མ་མཛད། ཨ་ཅི་ཕི་ཡེ་ཙོ་མ་མཛད། ལྟུང་བཤགས་གི་ནང་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་བསྟེན་སྟངས་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ཏེ་སྐོར་ལ་ཅི་ཡོང་སེ་ཞུ་ད་ལ། ཏེ་རིང་དང་ཐོ་རེ་ཉིས་ཀ་ང་ཏང་ཅི་ཡོང་སེ་ལྟུང་བཤགས་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ཞུས། ཏེ་ནེ་ནངས་ལ་ནེ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ང་ཏོག་ནམ་མི་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ཅེས་ན་ཏེ་ནེ་ལྷ་35དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་རིམ་པས་ཅོས་སེ་ཞུ་ཅེས་སེ་ཟུག་ཅོ་ཞུ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ལྟུང་བཤགས་ཞུ་མཁན་པོ་དག་ས་ངས་ཚིག་པོ་ཞུས་ལ། ལྟུང་ཟེར་ན་ངན་སོང་ལྟུང་ཅེས་ཅན། བཤགས་ཟེར་ན་ཏེ་ལྟུང་ཅེས་ཅན་ནི་རྒྱུ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བོ་བཤགས་པ་ཞུ་ཅེས་ལ་ལྟུང་བཤགས་ཞུས་ཟེར། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ད་ལྟུང་བཤགས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཀ་ཟུག་ཞུ་ཀྱག་ཞུ་ན་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ཚང་སྟེ་ཡོད་ཞུ་ནོག། གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ཟེར་ཅེ་ན་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ཞུ་བ་རྟེན་གྱི་སྟོབས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཉེན་པོ་ཀུན་ཏུ་སྤྱོད་པའི་སྟོབས། རྣམ་པར་སུན་འབྱིན་པའི་སྟོབས། ཉེས་པ་ལས་སླར་ལྡོག་པའི་སྟོབས་ཞུས་སེ་ཏེ་བཞི་བ་སྟོབས་བཞི་ཞུ་ནོག། སྟོབས་བཞི་ཚང་བའི་སྒོ་ནེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་བཤགས་ན་ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་མི་དག་ཅེས་ཤིག་པ་ནི་མེད་མ་ནི་མེད་ཞུ་ནོག་ལ། སྡིག་པ་ནམ་ཞིག་ཨིན་ན་དག་ཅེས་ཡོད། ཀ་བོ་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་བཤགས་ན་སྡིག་པ་དག་ག་ནོག་ཞུ་ནོག། ད་ཡང་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་རེ་རེ་ནེ་ཅི་ཨིན་ཞུ་ག་ནེ་ཐོ་རེ་ནེ་ཞུ་ན་ལ། ཡང་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་སེམས་ནེ་ཏེ་བོ་ཁོ་ཆོ་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ན་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་བོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ན་སམ་མཁན་པོ་འོ་ད་ཏེ་བོ་ངས་ཐོ་རེ་ནེ་ཞུ་ཅེས་སོང་། ཀ་བོ་ཡི་ལྟུང་བཤགས་པོ་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་བོ་ཚང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ལ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ཕྱག་ཕུལ་ན་སྡིག་པ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དག་ག་ནོག་ཞུས་ཟེར་ནོག། ཀ་བོ་ང་ཏང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་གཅིག་ཡོད་ཞུ་ནོག། ཡོན་ཏན་གཅིག་གཅིག་ཅི་ད་ང་ཏང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཞུ་མཁན་པོ་སྤང་བྱ་ཞིག་དང་ང་ཏང་མི་ལེགས་པའི་ཆ་ཞིག་ནང་ཡོན་ཏན་མ་ནོག་ག་ལ། ང་ཏང་བགོ་བཤའ་ཅང་ཞིག་མ་ནེ་ཅང་ཨིན་མ་ནོག་པ། ཨིན་ནའང་ཁོ་ཡོན་ཏན་གཅིག་ཡོད་ཞུ་ནོག་སྡིག་པ་བ། སྡིག་པ་ཡོན་ཏན་གཅིག་ཡོད་ཟེར་ན་བཤགས་པ་ཅོ་ན་དག་ཅེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྡིག་པའི་ཡོན་ཏན་གཅིག་ཨིན། ཏེ་འོང་རྒྱལ་ལ་ནོག་པ་ལ། གཅིག་སྡིག་པའི་ས་ག་ཅིག་ད་ཉམ་པོ་པ་སྡིག་པ་ཁོ་རང་དུག་སྟེ་མ་ནེ་དག་ཅེས་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག་ཨིན་ན་མ་དཀགས་པོ་ནོག་ག་ལ། ཏེ་མན་པ་ཁོ་ཡང་བཤགས་པ་ཅོ་ན་བཤགས་པ་ཟུབ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོ་དག་ཅེས་ཡོད་ཟེར་ན་ཏེ་དག་ཅེས་ཡོད་པ་སང་ན་སྡིག་པ་བའང་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཡོད། ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་བཤགས་པ་ཞུ་ན་དག་ཅེས་ཡོད་མཁན་པོ་འོ་ད་ང་ཏང་སྡིག་པའི་ཡོན་ཏན་ཅིག་ཨིན་ཞུ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཅོས་སེ་ཡོད་ན་བཤགས་པ་ཞུ་ན་དག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ག་ལ། ང་ཏང་སེམས་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་སེམས་ཆགས་མཛད་དགོས་ས་མ་ནོག། ང་ཏང་སྔན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྲུ་གུའི་སྐབས་ཨིན་འགྲོ། ཏེ་ནེ་གཞོན་ནུའི་སྐབས་ཨིན་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ལོ་གཞོན་གཞོན་སྐབས་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་མང་པོ་བསགས་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཅོས་སེ་དག་ས་ང་ཏང་ལོ་བན་ཅིག་ཆེན་མོ་སྐྱོད་ད་ཅིག་ད་ཉམ་པོ་འགྱོད་པ་ཅོས་སེ་ད་རང་ང་མ་ནེ་མེད་སམ་ཏེ་མ་ནེ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཡོང་དུག། ངའང་མཐོང་མྱོང་། མ་ནེ་སྔན་མ་ངས་དུད་འགྲོ་བ་ལང་འོ་ན་སམ་ད་ང་ཏང་སྔན་མ་ལ་ཧག་སུ་ན་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་སྔན་མའི་ཏེ་མེ་ཀ་དུས་སི་ཀ་ཁོ་ང་ཏང་ལོ་གསར་ཧྲུབ་ལ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་འོ་ན་ཏེ་ནེ་གྲོང་པ་རེ་རེ་སེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སེམས་ཅན་དུད་འགྲོ་ས་ད་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་སྲོལ་ངན་ཞིག་འདུག་བ། ཏེ་འོ་ད་ད་དང་འདི་ནི་ཏེ་ཙོགས་ཤ་ཙོང་པ་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མེད་དེ་ཅི་འདུག། ཏེ་འོ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་རང་རང་གྲོང་པ་རེ་རེ་སེ་ན་ནི་མི་རེ་རེ་སེ་ས་ད་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཅོ་ཅི་འདུག་སམ་རག། ཅོ་ག་ནི་ཡོད་ཅེ་འདུག་ཡོད་ཀྱ་རག་ཞུ་རུག་ཏེ་ཟུག་སད་ཀག་ཞུ་རུག་ག་ལ། ཏེ་ཏེ་འོ་ད་དང་འདི་རེ་ང་ཏང་དུས་སི་འགྱུར་བ་སོང་ཏེ་བེ་ང་ཏང་མི་མང་ངུ་ན་ཟུག་ཆོས་སེ་ཨ་ཟུག་སོང་ཏེ་ཟུག་སོང་ཏེ་ན་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་པད་ཁོ་ན་ཟུག་ཅོས་སེ་ད་མ་ནེ་བཤགས་པ་ཞུ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་མ་འགྱོད་པ་ཅོ་ག་ནི་མང་པོ་འདུག་པ། ད་ང་སྡིག་པ་མང་པོ་བསགས་ཏེ་ཡོད་དེ། འོ་ད་ཏེ་འགྱོད་པ་སྐྱེ་ཅིག་ད་ནི་བོ་པ་དགེ་བ་ནོག་ལ། ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཏེ་སྡིག་པ་བསགས་མཁན་ཚང་མ་ང་ཏང་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ཚང་ཡོང་སྒོ་ནེ་ང་ཏང་བཤགས་ན་ཏེ་ནེ་དག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ག་ལ། ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ད་ཅི་ཞུ་མཁན་ཙོགས་རྟེན་གྱི་སྟོབས། གཉེན་པོ་ཀུན་ཏུ་སྤྱོད་པའི་སྟོབས། རྣམ་པར་སུན་འབྱིན་པའི་སྟོབས། ཉེས་པ་ལས་སླར་ལྡོག་པའི་སྟོབས། ཏེ་བཞི་ཚང་བའི་སྒོ་ནེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་བོ་བཤགས་ན་ཀ་བོ་སྡིག་པ་ཞིག་ཨིན་ནའང་ཏེ་ལ་ང་ཏང་དག་ཅེས་ཡོད་ཞུ་རུག། ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་སེམས་ཆགས་དགོས་ས་མ་ནོག། འོ་ད་དག་ས་ལྷ་35དང་འབྲེལ་ཡོད་དོ་ནི་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ཚང་བའི་སྒོ་ནེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་བཤགས་ན་ཚེ་འདིར་ང་ཏང་སྡིག་པ་དག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ག་ལ། འོ་ཏན་ཏན་ན་སྡིག་པ་དག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་སང་ན་སྡིག་པ་དང་འོ་ད་ཨ་འུ་ཟུག་གི་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཚང་མའི་སེམས་མ་ཆགས་པ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་དང་ད་སྡིག་པ་བསགས་ནེ་བསགས་ཏེ་ནོག། སྔན་མ་བསགས་ཚར་ཡི་ཙམ་ཡི་ཙམ་ད་མ་ནེ་མ་འགྲིག་བསམ་སྟེ་རང་སེམས་མི་ན་འགྱོད་ཆགས་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བདེན་པའི་ད་ཨ་ཟུག་ཕྱིན་ཆད་ཨི་ཙོགས་སེ་སྡིག་པ་སྲོག་ལ་ཐུག་ན་ཡང་ཏེ་འི་ཙོགས་སི་སྡིག་པ་མ་ནེ་མི་ཅེས་སམ་མཁན་དང་སྔར་ཅོ་མཁན་ལ་འགྱོད་སེམས་དང་འོ་ད་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོ་ཐོག་ནེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ འོ་ད་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་ད་ཀ་ཟུག་ཞིག་ན་ཏེ་དུན་ལ་ཏེ་ནེ་བཤགས་པ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་ཚིག་བཟང་པོ་ཁ་ནེ་བཏོན་ནེ་ཞིག་དང་བཤགས་ན་ཏན་ཏན་ལ་སྡིག་པ་ང་ཏང་ཐག་ཆོད་ཤོད་ཏེ་ནོག། ཀ་བོ་ང་ཏང་ཏེའུ་ཞིག་ཞུ་རོགས། ང་ཏང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནོ་ནོ་མཁས་པའི་སྡིག་པ་ལྕི་ཡང་ཡང་ལྕི་ཡང་ཏེ་ནེ་ཡང་ཞུ་བ་ཅིག། བླུན་པོའི་སྡིག་པ་ཡང་ཡང་ལྕི་ཞུ་བ་ཅིག། ཅི་ཞུ་ཟེར་ན་མི་མཁས་པ་བོ་ཆོས་ཤིག་ཧ་གོ་ག་ནུ་ནེ་སྡིག་པ་མ་པར་པ་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཟུག་ཅོ་ཟེར་ན་སྡིག་པ་ཆེན་མོ་རེ་ཅོ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཡང་མོ་ཆ་ཅེས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག། བླུན་པོའི་སྡིག་པ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཧ་མ་གོ་ཁན་མི་བླུན་པོ་ཏེ་ནེ་མ་ཤེས་ཁན་ནི་སྡིག་པ་མ་ནེ་ཅུན་རེ་བསགས་ནང་པ་སྡིག་པ་ཆེན་མོ་འགྱུར་ཆ་ཅེས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རོགས། ད་ཏེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཏེ་ཁོ་མཁས་པ་ན་ཁོ་བླུན་པོ་ན་ཏེ་ཕི་གྱུར་ཏེ་ན་ཞུ་སེ་མ་ནོག་ག་ལ། མི་མཁས་པ་ཁོ་ཆོས་ཅོ་སྟངས་ཧ་གོ་ཅོ་ལུགས་ཅོ་སྟངས་ཧ་གོ་ཏེ་ཟུག་ཅོ་བཤགས་པ་ཞུ་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཟེར་ན་ཁོ་དག་ཆ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། མི་བླུན་པོ་སྡིག་པ་ཅུན་ཅིག་ཅོ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོ་བཤགས་པ་ཅོ་མ་ཅོ་ཅང་ག་མ་ཤེས་པ་ཟེར་ན་སྡིག་པ་བོ་ཕེ་ལེན་ཕེ་ལེན་སོང་པ་སྡིག་པ་ཆེན་མོ་འགྱུར་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རོགས། དཔེར་ན་ཏེའུ་ཞིག་ཞུ་རོགས། ང་དང་ལྕགས་རིལ་རིལ་ཅིག་ཨ་ལ་ལྕགས་སྲལ་མ་ཙོགས་རིལ་རིལ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཡོད་ན་སྲལ་མ་རིལ་རིལ་བོ་ལེབ་ལེབ་ཅོས་ཟེར་ན་ང་དང་བརྡུངས་ཏེ་ལེབ་ལེབ་ཅོས་ཏེ་པ་ལེབ་ལེབ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཆུ་ན་ཟུག་ད་ཕངས་ན་ཏེ་ནེ་ཆུ་ནང་ལོགས་ག་ལ་ལྡི་མ་མ་ནོག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁ་ཐོག་ག་འི་ཟུག་གི་ཆ་ནོག་ག་ལ། ཆུ་ནང་ལོགས་མ་ཞུགས་ག་ཁ་ཐོག་ག་འི་ཟུག་གི་དུག་ག་ནོག་ག་ལ་ལེབ་ལེབ་ང་། ཏེ་ན་རིལ་རིལ་བོ་འི་ཟུག་བརྡུངས་མ་བརྡུངས་ཏེ་ན་རིལ་རིལ་ཅོས་ཟེར་ན་ཏེ་ང་དང་ཆུ་ན་ཅིག་ཕངས་ན་ཁ་ཏང་ཆུ་ན་མ་ན་ཞུགས་ཏེ་ཆ་ནོག་ག་ལ། ཨིན་ནའང་ད་ཅི་ལྕགས་ལེབ་ལེབ་ཅོ་ག་དང་དག་ས་ཏེ་རིལ་རིལ་ཉིས་ཀ་ཀེ་ལོ་ཙོགས་ཤིག་ཚད་ག་རམ་བ་རམ་ཚད་བཏབ་ན་ཚད་འདྲ་འདྲ་ཡོད་ཀྱག། ཨིན་ན་ཁོ་ཉིས་ཀའི་ན་ཁྱད་དུག་བ། ཅིག་པོ་ལེབ་ལེབ་ཅོས་པ་ས་ན་ཁ་ཐོག་ལྡིང་དུག། ཅིག་པོ་རིལ་རིལ་ཅོས་པ་ཟུག་ཅོས་པ་ས་ན་ཡོག་ག་ཞུགས་ཏེ་ཆ་རོ། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཉིས་ཀ་འདྲ་འདྲ་ན་ཨིན་ཅེས་པོ་ཏེ་ཁོ་ཀེ་ལོ་ག་རམ་འདྲ་འདྲ་ཡོད་ཀྱག། ཨིན་ནའང་ཅིག་འི་ཟུག་ཞུགས་ཅེས་ཅིག་ག་ཟུག་ཅིག་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་རང་ཅོ་སྟངས་ཅོ་ལུགས་སོ་སོ་ཡོད་པ་ས་ན་ཏེ་ག་ན་ཏེ་ན་ཙོགས་ས་ཏེ་མཁས་པ་དང་བླུན་པོའི་སྡིག་པ་ཏེ་ནེ་བསགས་ཅེས་པོ་ཙོགས་ཤིག་བསགས་ག་ཡོད་ནའང་ ཏེ་ནེ་ཁོ་འུ་ཟུག་གི་ཁྱད་འུ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག་ཞུ་ན། ཅི་ཟེར་ན་མི་མཁས་པས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་སྡིག་པ་བོ་བཤགས་སྡོམ་ཅོས་ཟེར་པ་ཁོ་རང་འུ་ཟུག་ཅོ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཡང་མོ་ཆ་ཅེས་སང་། མི་བླུན་པོ་ནི་ཁོ་ཤེས་མ་ཤེས་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡིག་པ་བོ་བསགས། ཏེ་ནེ་འགྱོད་སེམས་མང་མ་སྐྱེ་མ་སྐྱེ་བཤགས་པའང་མ་ཞུས་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡིག་པ་བོ་ལྕི་རུ་ལྕི་རུ་སོང་སྟེ་ད་ཅི་ཏེ་ཙོགས་འུ་ཟུག་གི་ཨིན་ཞུ་ནོག། ཏེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ང་དང་སྡིག་པ་བཤགས་སྡོམ་ཅོ་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀ་རག་ལ། སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ང་དང་འུ་ཟུག་ཡོད་ཏེ་ན་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡིག་པ་བོ་ཡོད་ཏེ་ན་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་དག་ས་ཞུ་གན་ཙོགས་ལྟུང་བཤགས་ལྷ་35་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྡིག་པ་མ་དག་ཅེས་དང་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་ཡོད་ཏེ་ན་ཀ་བོ་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་མོས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་དགུང་ལོ་34་ལེབ་བ་ཅིག་དང་འོལ་ཁ་ཆུ་ལྡིང་ང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ འོ་ད་ཨ་ཟུག་གོ་གཉེན་པོ་ཨ་ཟུག་གོ་ཉམས་ལེན་སུམ་སྒྲིལ་ཞུས་ཏེ་ཏེའི་ནང་ནེ་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་པོ་གཙོ་བོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལྟུང་བཤགས་ལྷ་35་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ཁོང་ཕུལ་ལ་མཛད་ཏེ་ན་ཀ་བོ་ཁོང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་མ་རྟོགས་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་སྐབས་ང་དང་གདུལ་བྱ་ཐུན་མོང་བའི་སྣང་ངོ་ལ་ང་ཏི་ཨ་ཟུག་གོ་མཐོང་ན་ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་ཏེ་ནེ་ཉམས་ལེན་སུམ་སྒྲིལ་ཅོ་གོ་ཤེས་དུག་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་མཎྜལ་ཕུལ་ཅེས་ཕྱག་འབུམ་མཎྜལ་འབུམ་ཕུལ་ལ་ཅིག་དང་འོ་ད་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་སྟོང་པ་ཉིད་དང་ཏེ་ཙོགས་གུན་རྟོགས་ཅེས་ཟེར་ན་སྡིག་པ་མང་པོའི་སྒྲིབ་སྟེ་ཡོད་པ་ཚང་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་གུན་བཤགས་སྡོམ་ཞུ་ཅེས་སི་པའི་ཏེ་ནེ་མཎྜལ་འབུམ་ཕྱག་འབུམ་ཏེ་ཏེ་ཟུག་འོ་བརྒྱལ་ནང་པ་ལ་ཏེའི་ནང་ནེ་གཙོ་བོ་ཅིག་དག་ས་ང་དང་ཕྱག་འབུམ་ལྟུང་བཤགས་ལྷ་35་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ ཕྱག་འབུམ་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཨིན་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་ཚང་མ་དག་སྟེ་ཏེ་ནེ་སྔར་ཆེ་ག་ནེ་ཏེ་ནེ་སྡིག་སྒྲིབ་བུན་དག་སྟེ་ད་ང་དང་གཙོ་བོ་ད་ཁོང་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནེ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཨིན་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ཨིན་ན་ང་དང་དག་ས་གདུལ་བྱ་ཐུན་མོང་བ་སྣང་ངོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཕྱིས་འབྱུང་གི་གདུལ་བྱ་བ་རྣམས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཏེ་ནེ་ཁོང་འི་ཟུག་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་སྟིང་ནེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་གཟིགས་སེ་ཨིན་ཞུ་ནོག་ག་ལ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་རྟོགས། རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་ཏེ་ཙོགས་སང་མང་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཙོ་བོ་སྡིག་པ་ཡོད་སྡིག་པའི་སྒྲིབ་ཏེ་ཡོད་པ་ཏེ་སྡིག་པ་བོ་བཤགས་སྡོམ་ཞུ་ཅེས་སི་ཕི་ལྟུང་བཤགས་ལྷ་35་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་འ་ཟུག་མཛད་དེ་ཨིན་ཞུ་ནོག། ད་ཏེ་སྤྱི་བཏང་ནེ་ཏེ་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་རྣམ་ཐར་དང་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་སྐྱེ་ཏེ་ཚང་མ་དག་ས་ཁོ་ཡི་གེ་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཤིག་མི་ནུག་ག་ལ། སྐྱོད་པ་ངས་དོན་དག་པོ་ཅི་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མས་འི་ལྟུང་བཤགས་པ་ནང་བརྟག་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ཕྱག་ཕུལ་ལ་ནོག་ག་ལ། ད་ང་དང་རྒུན་ལ་ཚང་མ་དལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཕྱག་གསུམ་ཕུལ་ན་ལྔ་ཕུལ་ན་10་ཕུལ་ན་15་ཙམ་ཞིག་ཕུལ་ན་ཡང་ཉེ་གནས་ལ་ཁ་འཛོམས་ཏེ་ཕུལ་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཕུལ་ལ་ཡོད་ནང་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལྟུང་བཤགས་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནེ་ཕྱག་ཞིག་ཕུལ་ན་ཏེ་ནེ་མ་དགེ་བ་ཆེན་མོ་ཀྱང་ཏེ་སང་དགེ་བ་ཆེ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་ན། བདེན་པའི་རང་། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཕྱག་ཕུལ་བའི་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་པ་ཁོ་རང་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་པ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ནོག་ག་ལ། ཏེ་སྐབས་པ་ད་མན་སྡིག་པ་ནི་འི་ཟུག་ཞིག་ཅོས་ས་ད་ཕྱིན་ཆད་ད་སྔར་ཅོ་བ་ལ་འགྱོད་སེམས་ཅོས་ཏེ་འི་ཟུག་ཀ་ཟུག་སྡིག་པ་ཅོས་ས་ང་མ་འ་ཟུག་མ་འགྲིག་དོ། ད་ཕྱིན་ཆད་ངས་སྲོག་ག་བབ་ནང་འི་ཙོགས་སི་སྡིག་པ་ངས་མི་ཅོ་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བསམ་པ་རྣམ་པར་དག་པ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཕྱག་ཕུལ་ན། ཏན་ཏན་ལ་དག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ལ་མི་དག་ཅེས་མ་ནི་མེད་ཀྱག་སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་ཟུག་ཅིག་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཚོད་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་ཏེ་ཨིན་ད་ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྟུང་བཤགས་པོ་སི་རྩོམ་ས་མཛད་ག་ཟུག་གི་རྩོམ་ས་མཛད་ལྟུང་བཤགས་ཀྱི་ན་གཉེན་པོ་སྟོབས་བཞི་ག་ཟུག་གི་ཚང་ང་ཡོད་ཀ་ཚིག་ཚིག་གུན་ནེ་རྟེན་གྱི་སྟོབས་ལྟ་ན་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཀ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གཉེན་པོ་ཀུན་ཏུ་སྤྱོད་པ་ལྟ་ན་ཡོད། ཀ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྣམ་པར་སུན་འབྱིན་པའི་ཚིག་ཨ་ཟུག་གོ་སྟོབས་པོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཉེས་པ་སླར་ལྡོག་པའི་སྟོབས་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ལྟུང་བཤགས་ཀྱི་ན་ཁོ་ཁག་བཞི་ཕེ་སོ་ཀྱག་འོ་ཏེ་འདྲ་བའི་ཆོས་སི་ཞུ་ཅེས་ཏེ་ཟུག་ཅོ། ཏེ་ནེ་ནང་ལ་ནེ་བ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྷ་35། ཏེ་ནེ་རིམ་པས་ཆོས་སི་འི་ལྷ་འོ་ནེ་ཕྱག་མཚན་འི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ལྷ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ནོག་སངས་རྒྱས་35། ཏེ་ནེ་ཕྱག་མཚན་འི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་ནེ་སྡིག་པ་འི་ཟུག་ཞིག་དག་ས་ནོག་ཏེ་ཙོགས་གུན་ཕྱག་དཔེའི་ནང་ཡོད་ཀ་ནང་བཞིན་འི་ཀ་ཞུ་ན་ལ་བཞག་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སུན་སྐུ་པར་རུ་འི་ཟུག་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ཟུག་ཞུ་ཅེས་ཟེར་ཟུག་ཅོ་འོན་ཏེ་ནེ་ཚེ་པོ་འི་ཟུག་ཤིན་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ལེ།